A few moments later. कई कहियो? ए, सुराल मारियो यार, मैं पया मांग्या, पया नी दीदा वणी, ने दही पाड़ी ने किदो जतरा ज्यादा है, सब लोग बुरे लिया जे। कौन है री भाई के बे तो री भाई को दिया। चलो। दे, बैटरी दे। वो तो मैं एडिटिंग में लगा दूंगा, आगे कर। चलो, बैठो, बैठो, बैठो। और कहेंगे अपने अंडे धोने। वीडियो बने रहो, कई थारा कई कई सामने। अरे, चार जन, चलो यार, वीडियो बना। कौन मारियो थने? अणी है, अणी है, दीदी, पया मांग रहे हो, 10 रुपया। हाँ, मारे पैसा लगा तू। 10 रुपया डरा मंगा। कई तो कई दवा करता भैया? कार से ज्यादा दही पाड़ी नो थाना में रिपोर्ट कर देगा तो। अरे भाई, ये तो सही निपट लेगा। अच्छा, बता, कतरा पया मांगी रहो तू ऐसा? कई नहीं रे, एक सिगरेट मंगाई थी स्टेलर, तो 3 रुपया बाकी था। तो देखो, वीडियो जमी होवे तो लाइक करजो, नी जमी होवे तो भी करजो, ने सब्सक्राइब भी करजो। का के या तो देखो, आधा घंटा में बणी है ने, आगली बिल्कुल बढ़िया लावांगा व्यवस्थित। तो बिल्कुल सब्सक्राइब करी ने घंटो दबाणो, घंटो बिल्कुल। जरूर दबाओ। तेरे संग यार।